Kmal ungil sils el mo er a rokui el chad er a Belau, el mo chuodel me a rengeasek me a rengalek. Ak mera me tuobed er chelecha el taem e soak el mo obengkemiu me a rokui el chad er a Belau e kede melebedebek e kede oldanges er tia el sils el ngii a temel a ulengull e kede el kirel a uchetemel a llach er kid el ngii a uchul me kede beluu er chelecha el sils me a ikel teletelel a kabelment er kid me a klengar er kid el oltirakl a llach e kede medmokl er a klengar er kid. Me ng kede medengei el uasei a tia el sils el 9 el kebesengil a ongeuid el buil a ngii a sils er a 1979, er se er a bo de sengkio, e rodelii tia el uchetemel a llach er kid, constitution, el uleak a 92 el basent. Me ak teloi er kemiu e kmal klou a renguk, el ungil a renguk el uasei a ak mle teloi er a rechad er a Belau er a ulengeseu er a omerellel tia el uchetemel a llach me a teletelel a sengkio er ngii me sel omeliul e mle meringel a doiak ngii e rodelii. Me ng a uchetemel a llach er kid a dodengei el uasei ng ngar er ngii a ikel meklou a ultutelel el ngar er a chelsel kirel a tekoi er a llach, a tekoi er a kabelment, a tekoi er a sengkio, me a ikel llemelted el ngar er a chelsel tia el uchetemel a llach er a chelsel a kabelment er kid. Me ng kede medengei el uasei a sel ongeua el bliongel er a ongeru el bades a melekoi el kired a llemelted a rechad er a Belau. Kid a ngar er ngii a llemelted el mo omedengei el uasei ng ngar er ngii a kabelment me a beluu er a Belau. Me ng ngar er ngii a llemelted me a klisiched el oltobed a uldesued er ngii. Me tia kid a chimo er a tekoi el kuk, ngak a melengetmokl er ngak el er a uriul er a kmo er a Belau er a ngar er a 50 el rak el mlo, kuk mlo mengetmokl er ngii, oldubech er ngii, me ak mlo er a obis er a buai, e dirrek el mlo, e mlo chad er a news, e mlo chad er a llach, el mo dmokl er aika kid el llemelted er a chelsel a constitution. Me ng ak nguu tia el techall e mo ouchais er kemiu el uasei ng ngar er ngii er a uldesuek er a mo er a klou el rurt er a tia el merael mei el sengkio er a beluu er a Belau. El kmal di mo melisiich e oltobed aike el tekoi el ngii a kumdasu e ng meklou a ultutelel el tekoi el kirel a kabelment er kid me a orretel a kabelment er kid me aike el llach el kirel mo ruoll. Me ng a tekoi el kulbedebek el uasei ng kirel kedmekill er a rokui el chad el mo remurt er a sengkio me a lengar er a kabelment a kmal meklou a ultutelel a chelecha el taem el kid a mo er a sengkio. Bo dosaod aike el tekoi e dolengit e tirke el chad el mo remurt me a tirke el mo sers er a beches el kabelment er kid bo lolbedebek e rruul el mo tekoi el ng kede medengei el uasei a betok a teleu el tekoi er a beluad me aike el mondai el ngii a kirel kedmekill el merael el omesodel a bebil a mla mo tekoi me a bebil a dirkak. Ng di kumes e ng betok aike el tekoi el dirk teleu el kired el mo mesaod er chelecha el sengkio. Me ng a kumes er a teletelel a sengkio er kid er chelecha el taem. Ak mla ngar er aike el rokui el sengkio er a 1979 el mei lmuut er chelecha el sils. Ak mla remurt, e mla oldubech a uldasu, e mla olengeseu er a rekohosia. Me ng kmal betok aike el kirel kedmekill e ngak a medengei el uasei a 4 el rak a kmal kemanget el taem. Merael mei el 4 el rak er a kot el buil er chelecha el 2025 el mo lmuut a 2029, kmal kemanget el taem ng 4 el rak. E kid a omes el uasei a kabelment er kid a chelecha el sils e ng kmal betok a ududel. Kabelment er a Belau a betok a ududel. Me a sel mondai er a teletelel a udoud er a iosang er a kabelment, sel omesodel el uasei ng mo tela bingel e mo er ker e mo ousbechel a ngera el ngii a usbechall el tekoi el kirel kedmekill er a chelsel a beluad. Sei kid a, sei a mondai a di kumes e ngii a kekerei. Me ng ak melebedebek el uasei a uchetemel a llach el dirrellii a ngar er ngii a kerebai er a llach el ngar er a chelsel, el kired el mo oureor el mengedmokl er ngii. Me ng a kot el tekoi el ngii a kumes er ngii ng uldesual, e merekong e kedmekill a otutel a llach er a beluu er a Belau. Sel kulekoi a otutel a llach e kede melekoi er a tekoi er a omengkar er a beluu, omengedmokl er a temelel a llach me ng diak lolemolem, mo mengedmokl er a omerellel a llach me ng mo ungil el mo er a rechad, mo ungil el obii a ngeseu me a udoud el mo er a rechad. Me ng klou el ultutelel a domes er tia kid el tekoi, e dolengit er a remengetekled me a remurmurt el mo er a obis er a buai, me bo el kedmeklii a teletelel a uchetemel a otutel a llach er a beluad. Le lsekum ng diak el mekedmokl a tekoi er a blil a bulis, lsekum a rechad a kaimekmad, lsekum a betok a klou a delengerenger er a mekngit el kar, aike kid el rokui me a klou a omelibas me a omengederbas er a chelsel a kabelment. E ng diak el sebechel el mo ungil tia el beluu. E aika el tekoi a diak el kired el omart, ng kired er chelecha el sils, chelecha el temel a sengkio, el kmal mei e smaod. Me ng chimo er a tekoi el osengek er ngii el uasei ng kirel mo kedmekill e kirel mo soad. Me ak kmal olengit el uasei, bo el sebeched el diak dekaruruul, e diak deka oba klauchad me a kuk klaingsechad el ongeled mo uchul el medekedek aike el tekoi el kirel kedmekill, el uai a tekoi er a omerreder er a blil a bulis. Me ng aike el tekoi el kirel a kodellii a rechad, me a tekoi er a meklou el delengerenger el mla dubech, el dirkak el mekedmokl. Ng kired el kudmeklii. E kirel mo kedmekill a tekoi el kirel a keizai, er a bingel a udoud, me a dirrek el kirel a tekoi er a tax. El ngii a dotengel uaseng. Beches el tax a bla de nguu el osisibii er tia el beluu, klou a chelebuul, le kede nguu a beches el tax a osisibii, kede mla ududir a rechad el tax er tir, el 10 el basent er a tax er a ralm, me a dengki, me a sewer, me a kall, me a bek el klalo el domechar. Tia kid a tiang a uldesual, me kid a domes e ng diak el sebechel el melemolem el uaisei er chelecha el ngar er ngii a klou el chelebuul. Ak medengei. Te uasei kede mla ngmai a udoud er a tax, el kede merous el mo er a rengalek me a remechebuul. Se di ungil. Ng di ngak a oumerang el uasei ng diak el kired el melai a udoud el okiu a tax er a beluu er chelecha el sils. Sel klou a chelebuul er a beluu, er a beluulechad, e ng diak moruul a beches el tax, e diak molengasech a tax. Kede bai mengesadel a tax, e osiik a rolel a udoud er a ngodech el rolel, el olsiseb el mei, el mo sebeched el remous el mo er a rechad er a beluu el kudmokl a klengar er tir. Le tia el chelebuul el de ngar er a chelsel a dirkak a ta el lemeruul er a klengar er kid. Tia el COVID er a 2020 el mei er chelechang, me ng klou el chelebuul. Me ng sel klou a chelebuul, e kede omes el uasei, ng diak el teletael er a beluulechad a meruul er a beches el tax, e olengasech a beches el tax. Se kid me ta er a uldesual, e ak mo melemolem el melekoi a ouchais aike el kuk uldasu el kirel aike el omesubek, el bla ksuub e omes, el sebechel el kedmekill el kirel aika kid el tekoi. Me aika kid el eru el tekoi a bla dirrek el mo soad, el ak kmal olengit er a rebebil er a rekokosiam bo lomes aika kid el kedmokl el osaod, bo lsebeched el oterekokl a uldesued er a chelecha el mei el sengkio. Dirrek el ta er a tekoi el kumes er ngii, dirkak el mesaod, e kirel el mekedmokl a teletelel a chutem. A teletelel a chutem a kot el klou a ultutelel er a bek el beluu er a beluulechad, er a rolel a delengchokl, rolel a keizai, rolel a siobai. Ng kirel el mekedmokl a llechul a tekoi er a chutem, er a tekoi er a lease, me a tekoi er a homestead, me a dirrek el tekoi er a usbechel a chutem er aika el beluu er a Belau. Kede medengei el uasei a state er a Belau a oungerachel a chutem. Ng kired el smiich a cheldechelel a udoud el mo er a state el mo sebechel el kudmokl aika el chutem, develop aika el chutem, le ng kmal meklou. A debo er a dorael er a beluu er a Belau, except Oreor me a Irrai, e ng kmal klou a chutem el cheloit e dikea rechad. Kired a chutem el lmuut el mo ngar er ngii a neuchir er ngii, e mo ungil mo sebechel el otobed a siobai me a udoud me a tax el mei er kid el oeak a siobai. Me ngak a omdasu el uasei ng kirel el oba a ileakl el udoud el mo er aikal ta el state, el mo sebechel el remuul a siobai ikal state el oeak a kabelment er ngii, me a rechad el mo dmak e rullii a siobai el kudmokl a ikal beluu. Me ng diak di bo luchul a udoud me a keizai a beluu er Oreor, aikal bebil er a state a mong, e kmal sebeched el otobed a ngar er ngii a ikel udoud el kirel a investment er kid, el ngar er a 50 el miliol a dolar er chelecha el rak, me a 50 el miliol er chelecha el mei el rak. Sebeched el nguu a okim el miliol er chelecha el mei el rak el kuk mo er seikid el mo er aikal ta el state el kede otobed el miliol el mo meruul a siobai el mo develop a chutem el mo er ngii a neuchir er ngii. Me ng klou a ultutelel e ng aika dirkak a ta el bo el klou a udoud el mei er kid el uaisei, me dotobed el mo er aikal beluu er Belau el olab a chutem. Sei a kumes e ng kirel ta el tekoi el mo, el kedmekill el mo uldesuall, me a remengeteklel Belau a kirel el mo ungil el omes. Me ng kede bo a taem er chelecha el ngar er ngii me ak di mo, ak mo ike kid el meklou a ultutelel el tekoi, dirrek el uasei a ikel bebil er a tekoi el uldesuall e mo kedmekill, a kirel a teletelel a ureor er a rechad el me oureor er Belau, me a rechad el oureor er Belau, er a ududir, me a teletelel a urerir, me a dirrek el uasei ng tirke el mo diak a urerir el chad er a ngodech el beluu el ngar tiang, kede mekerang er tir, me tia el minimum wage el mo er tir, me a mo er a rechad er Belau el uasei, tia kede mla kudmeklii, kede mla kongei er ngii, di klou a ultutelel el tekoi el uasei, me chelecha ikel mekerel kombalii el mo sorir el mechesimer, me a lechub e te mo okat er a rechederir, me a lechub e te mo mesaod a temel a ureor er a rechederir, mo omekerang er chelechang. El a le uaisei e sal mo meringel er tir a beches el ududir a rechad el mong, e kede mekerang er tir. Seikid a dirrek el uldesuall e ungil kedmekill. A dirrek el ta er a bebil er a tekoi el kirel mo kedmekill a rolel a uasei ng kirel tia el beluu a kirel ngar er ngii a keikak er ngii. Kirel ngar er ngii a plan er ngii se mo uasei ng development plan, le kirel mo ulterekokl a mo kirel eai el rak, 10 el rak, 20 el rak, se kirel mo kedmokl el mla er ngii, el a ng diak. Me ng seikid a ta er a uldasu el kirel kedmekill e uldesuall. E dirrek el ta er a tekoi el dirrek el kirel kedmekill, e kired el rullii a teletelel a sengkio er kid. Tia el berid a sengkio er a chelsel a ta el rak er a kakerous el state. Tia kmal diak, ngak a dirkak kisa beluu el chad el uaisei. E national government a sengkio el mo er ngii, me a sengkio el mo er a state a kakerous, e chelsel a ta el rak el di merael a sengkio er aika el state. Ng mo kirel mo ulterekokl el mo kuk di mo er a state, a kuk di mo er a ta el sils, kuk mo ileakl, a kuk mo a sengkio er a national government mo ileakl. Ng ngar er ngii a chimo er a tekoi el dirrek el kedmekill el ak mla melekoi er ngii, e dirrek el kuk di diak el uasei sel bo ng mo kired el taem el te lmuut el mo kedongii a constitutional convention el mo ongedei er a last one a mle 2005, e domes e ng kirel a ua ika kid el tekoi el dolekoi me a tekoi er a llach me a tekoi er a beluu a kirel lmuut el mo omekedmokl el mo er ngii a omesuub er ngii, e otebedii a beches el teletelel a kabelment er kid el osiseb er a mo er a tia kid el chutem er a llach el do te celebrate er ngii el chelecha el sils, a bo dolodech er ngii el kuk mo ungil er a ikel a beches el klechad me a klengar er a rechad er a Belau el mla mo er ngii me ng kirel mo kede rullii me a dirrek el omesodel a ikel kabelment er kid el kmal betok a omerreder er tia el beluu er a Belau. Ngar er a village el mo er a hamlet el mo er a state el mo er a national level. Tiang a uldesual. Di ta el rolel a bo derellii a ongedei el constitutional convention, me ng mo sebeched el mesa aikang e kudmokl, me a bebil er a tekoi el ngii a meklou a ultutelel el kedmekill er tia el beluu. Me ng a temek a merek me ak di mer tiang a kmal mo bengkemiu el rokui a rechad er a Belau, e kede oldeu a rengud er tia el sils, e merekong e odengesii el mo er tirke el rebladek er kid me a Rubak el Dios e olterekokl er kid. E ngak a Moses Uludong el ngar er ngii er a uldesuek a mo er a klou el rurt, el delebangel er ngii. Ak mo tekoi el bo kulekoi me a tekoi el blak tung, ak mei a medengei el uasei, ak melekoi er a ikal merekong el 10 el rak er a ikel radio me a TV program el ngar er ngii, ak ouchais, e msubed. Le ng bleketakl er a bleketakl el uasei a tekoi el bo kulekoi me a blak tung a diak el beches. Ak kmal mo tokol kmitakl er a ureor er a tekoi er a buai me a cheldecheduch er a buai. Me ak mo olengit el uasei beskak a techall me sel kuk mo ouchais, e lmuut el omeketakl, e dirrek el olengit er kemiu me beskak a uldesuiu, e dirrek el olengit er a tirke el rokui el mo remurt el uaseng bo domes aika kid el tekoi e de kldmokl. Ak medengei el uasei a ngar er ngii a rebebil el bla kmengedecheduch er tir e ng tomdasu el uaseng ng kirel uldesuall e kldmokl. Me ak di nguu el mei er a chelecha el taem e merekong e ak kmal mereng a suliu el kuk mlo sebechiu el rongesak, e merekong e ngak a mo lmuut el mei. Kom kmal mesulang.